Hochsauerlandwelle. Do biste Platt. Plattdeutsch gilt allwäär. Wir senden heute aus Olsberg zum allerersten Mal. Das freut mich ganz besonders. Margret Ramroth ist in der Sendung dabei mit einem Frühjahrsputz. Der frühere Olsberger Bürgermeister Werner Menke sorgt für viel Wind in der Sendung. Kucket de Frugens met dem Ees eer de Döör, dann sind se am Rüstern und Wisken. Lot dik nit blicken und maak dik de Döör, un fuschkene blauts nit do tüsken. Doch dat maket de Frauen eis richtig krank, kümmet de Kerls dann owends noch heime und seit nit, dat alles sehr blitzeblank, und sind sehr blind as ne Äume. Und froget dann näher, wat hest de sehr macht, in der Noberskopp Kaffe drunken oder hest de op em Sofa lacht? Dann könnst de sehr do tüsker funken. Kumm herin, kumm herin, blief nit stahn do an de Döör. Kumm, du kriss den besten Platz an Füür. Kumm ento, kumm ento, steck den Kopp es dör de Döör. Sett di bi us, bi mien Fründ un Küür. Wi vertellt us, wat so als passeert. Wat wi seht un doch nit jennen kürt. Wat för en Johr op us all were geiht. Un wo wi unner Hauge stüren, stüren. Das war Musik von Partout mit „Komm herein, komm herin“. Dün Owend draiet dat ümme Bürgers Peiter iut Essel. Hei hiät Dunnerstag för twei Wiärken den Rottendorf-Preis för niederduitsk Literatur un Sproke kritt. Ja, biu is dat Gefeul, so ne Preis te kriegen? Wie ist das Gefühl, so einen Preis zu bekommen, Peter Bürger? O Herre, ik sall op Platt wat taum Rottendorf-Preis seggen. Niu, dat giet Platt met ner hauduitsken Tunge. Mensch, et is nit so lichte, sik ehren te loten. So viele Luie hett us holpen. Kaspar Lahme kann es noch: Almer Platt. Über 4200 Wörter hat er in seinem Buch gesammelt und auch Sprüche und Redewendungen, so wie die Alten sie damals drauf hatten. Me kann en Sack eig teibingen, wann e nit vull is. Das heißt, man kann auch aufhören zu essen, bevor man übersättigt ist. Te viel Melken gitt Bleit. Zu viel Melken gibt Blut? So ist es. Ja, das ist einem zunächst erstmal gar nicht so geläufig, was man damit meint. Das bedeutet, wenn man eine Sache zu sehr betreibt, wenn man zu gierig ist, wenn man zu viel Gewinn erzielen will, dann ruiniert man sich selber. Dat is eig noch so en Sprüchelken. Wann me sik erst dran wient hiät, is et in der Hölle eig schön. Also, wenn man sich erst dran gewöhnt hat, ist es in der Hölle auch schön, heißt im übertragenen Sinne? Die Situation kann noch so schlecht sein, wenn man sich damit abgefunden hat, hat man sich damit abgefunden. Hochsauerlandwelle. Do biste Platt. Do biste Platt. Plattdütsch am Mandagowend.